বড় বড় ফাত্তর হাডেদ্দে বিদেশত এডে, ইন কি হয়দে, বুলডোজার না? বুলডোজার হইলে যামিলে অইবো। আল্লাহ, আল্লাহ আঁর ভাইয়রে হেদায়ত দান গরক। সহি হতা হইবার তৌফিক দেউক। এই সমস্ত অসত্যত্তুন তৌবা গরি ফিরি আইবাল্লাই তৌফিক দেউক। আঁরা গাইল নদিয়্যুম, আঁরা দোয়া গইয্যুম আল্লায় ভালা গরি দেউক। আমিন হঅ। এই সাত কিন্না লোয়া গারাত মইধ্যে আল্লায় এই শিক্ষা দেদ্দে, হে দুনিয়ার ক্ষমতাবান অল, হবরদার, সংখ্যায় বেশ আছস বুলি, শক্তি বেশ আছে বুলি, নিরীহ মানুষর উঅর জুলুম নগরিস, অন্যায় নগরিস, দেশর সম্পদ লুট নগরিস, দুর্নীতি নগরিস, মানুষর উঅর জুলুম নগরিস। নিজে একবার ডেলি আয়নার মিক্কে চাইস, দাঁতত্তুন সংখ্যার দিক দিয়েরে দাঁতও বেশি, আবার শক্তির দিক দিয়েরে দাঁত শক্তও বেশি, জিব্বা সংখ্যার দিক দিয়েরেও কম, আবার দুর্বল এক্কানা। আমি আল্লায় চাইয়্যিদে, জিব্বারে রাহি দাঁত বেগ্গুন ফেলাই দিয়্যি, এতাল্লাই ই বেগ্গিনর মালিক কেবলমাত্র হন? অহংকার হনো কিছুরে নগরিবা। ব্যবসায়ী অল অহংকার নগরিবা, আলেম অল অহংকার নগরিবা, শিল্পপতি অল অহংকার নগরিবা। কিয়া? অনেক কোটি টিঁয়ার মালিক অইয়্যন দেরি। রাতিয়া আতিক্কা হবর আইস্যে দে রাইতর 1টা বাজে। স্যার, ইন্দি মালিন গাড়িন আটকি গেইয়ই, লঞ্চ ডুবি গেইয়ই, বিমান মেরাই গেইয়ই, ইন্দি ইতারা ফৌজিদার অল আইস্যে, ঘর নিলামত গেইয়ই, বাসা টাসা বেগ্গিন মাইনষে দখল গরি ফেলার। এনে মুহূর্তর ভিতর কোটিপতিরে ভিক্ষুক বানাইত্তারে দেহো নে? কবি নজরুল্যে ইয়ান হঅর দেরি, নদীর এ কূল ভাঙে, ওই কূল ভরে, এই তো নদীর খেলা। নদীর এ কূল ভাঙে, ওই কূল ভরে, এই তো নদীর খেলা। সকাল বেলার ধনী রে তুই ফকির সন্ধ্যাবেলা, সকাল বেলার মন্ত্রী রে তুই পাগল সন্ধ্যাবেলা। আল্লাহু আকবার। এতাল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অল, মুরব্বি অল, যারে আল্লায় ক্ষমতার মালিক বানাইয়ে, মানুষর উঅর দয়া গরো। ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. জমিনর বাসিন্দার উঅর দয়া গরন, আসমানওয়ালা আল্লায় অনর প্রতি দয়া গরিবো। অহংকার নগরিবান, ও টিঁয়াওয়ালা অহংকার নগরিবান, এলমওয়ালা অহংকার নগরিবান। অহংকার ইয়ান অইয়্যে দে আল্লার চাদর, অনে অহংকার গরন মানি আল্লার চাদর লইয়েরে টানাটানি দন, নাউজুবিল্লাহ। আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম আঁরা প্রত্যেকরে হিংসার মতো মারাত্মক গুনাহ, অহংকারর মতো মারাত্মক গুনাত্তুন নিজরে বাঁচিয়েরে চলিবার তৌফিক দান গরক। বড় গরি কন আমিন। الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. والصلاة والسلام على رسوله المجتبى، خصوصا على سيدنا محمد المصطفى الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. قيل: يا رسول الله، وما جلاؤها؟ قال: كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। মহান আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতুল জালালের শাহী দরবারত অসংখ্য শুকরিয়া, অসীম অসীম প্রশংসা, যে আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগার আলম অত্যন্ত দয়া এবং মেহেরবানি করি সমাজর বিভিন্ন শ্রেণীর বিভিন্ন পেশার মানুষত্তুন বাছাইকৃত গরি দক্ষিণ চট্টলার ঐতিহ্যবাহী ফদুয়া বাজার ব্যবসায়ীদের উদ্যোগে আয়োজিত দ্বিতীয়তম বিশাল তাফসিরুল কোরআন মাহফিল, এই অধিবেশনের সম্মানিত মুআজ্জাজ সভাপতি জনাব নুরুল আলম কোম্পানি সাহেব সহ মঞ্চ উপবিষ্ট ফদুয়া আইনুল উলুম কামিল মাদ্রাসার সম্মানিত আরবি প্রভাষক জনাব হযরত মাওলানা আবুল কালাম আজাদ সাহেব জিদা মাজদুহু এবং এই ব্যবসায়ী পরিষদের সম্মানিত দায়িত্বশীল এবং এই অধিবেশনের সম্মানিত মেহমানে আলা প্রধান অতিথি জনাব ডক্টর আজিজুল হক সাহেব সহ যে সমস্ত মুরব্বি অল, জোয়ান ভাই অল, বিশেষ গরি ফদুয়া বাজারর ব্যবসায়ীবৃন্দর অক্লান্ত ফরিশ্রম এবং মেহনতের বিনিময়ে আজিয়ার এই মোবারক তফসিরুল কোরআন মাহফিল আয়োজন অইয়ে। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন মাহফিলরে কবুল গরক। আমিন। যারা অর্থ, শ্রম, মেধা যে যেভাবে ফারে সহযোগিতা গরিগ্যে, আল্লাহ বেগ্গুনর সহযোগিতারে কবুল গরক। আমিন। বিশেষ গরি এই ফদুয়া বাজারর সমস্ত ব্যবসায়ী অলর ব্যবসা প্রতিষ্ঠানরে আল্লায় আসমানি, জমিনি, আগুন, ফানির সমস্ত বলা মুসিবতত্তুন আল্লাহ হেফাজত গরক। আজিয়ার মাহফিলর উসিলায় সমস্ত ব্যবসায়ী অলরে আল্লায় হালাল মতো হক পন্থায় ব্যবসা বাণিজ্য গরি হালালভাবে রুজি রোজগারর তৌফিক দান গরক। অনেক বড় বড় আলেম অলরে দাওয়াত গরিগ্যে, বয়ান গরিগ্যে, সামনেঅ গরিবো। আঁই সংক্ষিপ্তভাবে অনারার সামনে কিছু আলোচনা গরিবার খেয়াল গর্গি। ওমা তৌফিকি ইল্লা বিল্লাহ। অনারা প্রত্যেকে জানন, হ্যান্ডবিলর মইধ্যে বিষয়বস্তু নির্ধারণ গরি দিয়্যে। মাহফিল পরিচালনা কমিটির পক্ষত্তুন উগ্গা বিষয় নির্ধারণ গরি দিয়্যে দে, হিংসা এবং অহংকারের ভয়াবহ পরিণতি। দুইয়ান জিনিস, এক্কান অইয়ে দে হিংসা আর এক্কান অইয়ে দে অহংকার। মানুষর শরীলর মইধ্যে হদিন রোগ থাহে, আবার মানুষর ভিতরে অন্তর আছে দে কলব, এই অন্তরত হদিন রোগ থাহে। শরীলর রোগ যিন আছে, ইন একজনত্তুন যেইল্লা অয়, অফরজনত্তুনঅ অদে অদে সেইম রোগ অওয়া ফরিবো এইল্লা কথা নাই। শরীলরগিন একজনত্তুন গা জ্বর অইয়ে আর একজনত্তুনঅ গা জ্বর অওয়া ফরিবো হতা নাই, একজনত্তুন গা জ্বর অইয়ে আর একজনত্তুন মাথা হঁঅরার। কিন্তু অন্তরর যিন রোগ আছে, ইন প্রায় মাইনষত্তুন সেইম, এক ডইল্লা রোগ। অন্তরর রোগ ইন অইয়ে দে প্রায় সেইম রোগ। হিংসা হয় দে ইয়ান বেগ্গুনত্তুন এক ডইল্লা। হিংসা, অহংকার, চুগুলখুরি, শত্রুতামি, ইন বর্তমান সমাজত প্রত্যেকটা ঘরে ঘরে মানুষ অলর অন্তর নষ্ট অই যার কিন্তু হিংসার হারণে। এতল্লাই অনারার সামনে কোরআন শরীফর যে আয়াত তেলাওয়াত গরিগ্যি, এই আয়াতর মইধ্যে আল্লায় ফরমাদ্দে, ইয়াউমা লা ইয়ানফাউ মালুন ওয়ালা বানুন। হে দুনিয়ার জগতর মানব দানব, এমন উগ্গা দিনর হতা তোঁয়ারা স্মরণ গরো, যেই দিনর মইধ্যে তোঁয়ারার সম্পদ অথবা তোঁয়ারার সন্তান আদি, সন্তান সন্ততির মাধ্যমে আল্লার আজাবত্তুন বাঁচনর হনঅ সুযোগ নাই, তোঁয়ারার হনঅ উপকারত আইস্তো ন। হ্যাঁ, আল্লার হাঁছে উফকার অইবো দে, আল্লার হাঁছে যাইলে অনে ফাইবান দে এক্কান জিনিস লই, ইয়ান কি? কলবে সলিম, ফরিষ্কার এক্কান অন্তর লইয়েরে আল্লার হাঁছে যঅ। এডে দুইয়ান জিনিস হইয়ে, এক্কান হইয়ে দে সম্পদর হতা, আর এক্কান হইয়ে দে ফোয়াছার হতা। এই দুইয়ান জিনিস কিয়া হইয়ে? হঅদ্দে হনঅ মানুষ যদি বিফদত ফরে, আগদি মানুষর জেহেন যায় দে, মানুষর দেমাগ, মানুষর চিন্তা, মানুষর ফিকির যায় দে এই দুইয়ান জিনিসর মিক্কে। অমুকে মামলা হাইয়ে ওডা, অসুবিধা নাই, টিঁয়া আছে। অমুকে মামলা হাইয়ে ওডা, অসুবিধা নাই, ফোয়া উগ্গা জজ। মাইনষে হয় না ন হয়? টিঁয়া যেত্তে আছে, যেহনঅ ডইল্লা ছুরি আই যাইবো। ফোয়াল যেত্তে বড় বড় সরকারি পোস্টর মইধ্যে চঁঅরি গরের, এই ফোয়া ইবার বাফ যদি আতিক্কা হনঅ বিফদত ফরি গিয়ে তো ফোয়ালে ছুরাই ফেলাইবো। আশা ইয়ান বেগ্গুনর দিলত থাহে। স্বাভাবিক মানুষর দিল ইক্কা যায়। এতাল্লাই আল্লায় এই দুইয়ান জিনিস ধরি হঅর দে, কিয়ামতর ময়দানত আল্লায় যদি দয়া ন গরে, তুঁই নিজস্ব টিঁয়ার ক্ষমতা দেহাই আল্লার আজাবত্তুন বাঁচিত ফাইত্তা ন। কিয়ামতর ময়দানত আল্লায় যদি এরে দয়া ন গরে, তই তোঁয়ার হনঅ সন্তান সন্ততি, হনঅ ফোয়াছার হারণে তুঁই আল্লার আজাবত্তুন বাঁচিত ফাইত্তা নয়। আল্লার আজাবত্তুন বাঁইচতে মনে হইলে, ইল্লা মান আতাল্লাহা বিকলবিন সালিম, এক্কান ফরিষ্কার অন্তর লইয়েরে আল্লার হাঁছে যঅ। যেই অন্তরর মইধ্যে শিরিক ন থাইবো, যেই অন্তরর মইধ্যে আরেকজনর প্রতি হিংসা ন থাইবো, যেই অন্তরর মইধ্যে অহংকার ন থাইবো, এইল্লা এক্কান অন্তর লই আল্লার হাঁছে যঅ। হাসদ, হিংসা কাকে বলে? হিংসা গইল্লে ক্ষতি কি? হিংসাত্তুন বাঁচিবার উফায় কি? তিন্নান জিনিস জানা ফরিবো আঁরাত্তুন। এক নম্বর, হিংসা হারে হয়? হিংসা কাকে বলে? ও হিংসা হিংসা আরি, হিংসা হিংসা ন, ইয়ানর এক্কান আলাদা পরিচয় আছে তো। দুই নম্বর, হিংসা গইল্যে ক্ষতি কি? তিন নম্বর, হিংসাত্তুন বাঁচিবার পদ্ধতি কি? নম্বর 1, হিংসা হারে হয়? হিংসা হয় দে আরেকজনর উন্নতি দেইয়েরে, আরেকজনর তরক্কি নিয়ামত দেইয়েরে, আঁর দিলর মইধ্যে এইল্লা এক্কান ভাবনা আইয়ন, ইতার ইন যগ্গই, আঁর এডে আইয়ক। ইতার ইন যগ্গই, আঁর এডে আইয়ক। হমাস হম আঁর এডে ন আইলেও ইতাত্তুও ন থক। ইয়ানরে হয় দে হিংসা। ইন মিটারত ন উডে, ইন যারগিন তাঁই বুঝিবান দে। মানুষ হাত্তু হিংসা আছে, হিংসা নাই, ইনর হনো আলামত আরে কোয়ালত লেহা ন উডে। যদি এইল্লা হনো চিন্তা, এইল্লা হনো ভাব আঁর দিলত আইস্যে দে অয়, তইলে আঁর দিলত হিংসা আছে। ও মারে মা, কাস্টমার বেগ্গুন ইতার এডে নে, দোয়ান্নানত অইন ধরি ন ফারে। ইতারাত্তু কাস্টমারগুন আঁর এডে আইতো, ইতার দোয়ান্নান বই যাইতো গই। এইল্লা চিন্তা চেতনা লালন গরে দে মানুষ সমাজত এব্বরে নাই ফানলা? ইতার ফুয়া ইবা নে সরকারি চঁরি ফাই দে, আঁর ফুয়া উগ্গুয়া ন ফাই। এত মানুষ গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট অয়, ইতার ফুয়া ন অয়। এত মানুষর ব্যবসায়িক মাল সাগরর মইধ্যে ডুফে, ইতারগিন ন ডুফে, মানে এই জাতীয়। আরেকজনর উন্নতি, তরক্কি, নিয়ামত দেইয়েরে দিলর ভিতর এইল্লা এক্কান ভাব আইয়ন, ইতারগিন ধ্বংস অই যগ্গই, ইতারগিন শেষ অই যগ্গই, আঁর এডে আইয়ক, হমাস হম আঁর এডে ন আইলেও ইতারগিন শেষ অই যগ্গই। এইল্লা ভাবনা যিবার দিলত আছে, ইবার দিলত হিংসা আছে, ইবার দিলত হাসদ আছে, ইবারে হয় দে হিংসা, ইবারে হয় দে হাসদ। আর উগ্গুয়া আছে দে গিবতা। গিবতা জায়েজ আছে। সামাইন্য এক্কান মানসিকতার পরিবর্তন অইবো। এতাল্লা বর্তমান তামাম বিশ্বর ইসলামিক স্কলার, সমস্ত বড় বড় ওলামায়ে কেরাম অক্কলে যেদিক্কিন নসিহত গরের মানুষ অক্কলরে, এহন যে সুবিধা অই গিয়ই, ইন্টারনেটর মাধ্যমে যাত্তুন যে টাইমত যে বিষয়ে আলোচনা ফুইনতে মনে হয় ফারে, এরফরও মানুষর আমল পরিবর্তন ন অয় কিয়া? হয় দে মাইন্ড পরিবর্তন ন অয় দে। এতাল্লা এহন স্লোগান দেদ্দে, "Change your mind", আপনার মানসিকতা পরিবর্তন করুন। ফুনিলে হাজত আইবো দে হঁত্তে, ফুনিলে লাভ অইবো দে হঁত্তে, আঁর ভিতরর মানসিকতা ঠিক থাকা ফরিবো। ফানিও ফরের উঅরত্তুন, নিচদি জগও আছে, জগ ইবা যদি উঁইত অই থাইলে জিন্দেগিভর ঝর ফইল্লেও এডে জগর ভিতরে ফানি ঢুকিবো না? আঁরত্তুন সুযুগও আছে, আঁই ফত্তিন দুই তিন জাগাত যেডে যেডে ওয়াজ অয় এডে এডে যাইত্তো, সাম্মদি বইত্তো, ফুনিত্তো, কিন্তু আঁর দিলর ভিতরে যদি আরেকজনর প্রতি হিংসা থাই যাগই দে অয়, দিলর ভিতরে যদি অহংকার থাই যাগই দে অয়, ফুনানি ইনর দ্বারা হনো হাজ অইতো ন। এতাল্লাই হিংসা হয় দে আরেকজনর উন্নতি, তরক্কি দেইয়েরে, নিয়ামত দেইয়েরে, ইবারগিন ধ্বংস অই যগ্গই, এইল্লা এক্কান কামনা গরন, ইয়ানরে হয় দে হিংসা। কিন্তু গিবতা জায়েজ আছে, গিবতা গর। গিবতা হারে হয়? আরেকজনর উন্নতি তরক্কি দেইয়েরে, আল্লার হাঁছে দোয়া গরি, ইবার নান আল্লাত্তুন খুঁজন, ইবারে হয় দে গিবতা। সামাইন্য বেশ কম। উগ্গুয়া মানুষর তরক্কি দেইক্কন অনে, উন্নতি দেইক্কন। ধরন আজিয়ার প্রধান অতিথি। তেঁইরে আল্লায় এক্কবারে ধন দৌলতে ফদে সব কিছু দিয়েরে আল্লায় উন্নতি দিয়ে। এহন অনে দেইয়েরে যদি এন হন, মাইর হাই ন ফারে উগ্গুয়া, ইবা হিংসা। আর যদি এন হন, "ও আল্লাহ, অনে অমুকরে যেভাবে দিয়ন, দিলে তো অনত্তু ন ফুরাই, ইবারগিন ইবাত্তু থক, ফাইল্লে ইবারে আরো বাড়াই দঅ, ও আল্লাহ, এইল্লা আঁরেও দঅ।" অসুবিধা আছে না? এক্কা গরি বেশ কম গইল্যে বড় বড় অফরাধত্তুন অনে বাঁচিত ফারিবান। এক্কা গরি বেশ কম গইল্যে ইবা হিংসা ন অর, হাসদ ন অর, ইবা অর দে গিবতা, ইবা জায়েজ। ইয়ান হতা দুনিয়ান বুঝইন না ন জানি। আরেকজনর উন্নতি দেইয়েরে ধ্বংস কামনা গরন হিংসা, আরেকজনর উন্নতি দেইয়েরে আল্লার হাঁছে দোয়া গরি নিজর লাই কামনা গরন গিবতা। হিংসা হারাম, গিবতা জায়েজ। হিংসা অবৈধ, গিবতা বৈধ। হিংসা ন গরিবান, গিবতা গরিবান। আরেকজনর উন্নতি, এক্কান দোয়ানর মইধ্যে ভালো বেচা কিনা অর, কাস্টমার ভরফুর, অনে দেইক্কন, অনে এন ন হইবান, বন্ধ অই যাইতো ইতার দোয়ানর বেচা কিনা, এন ন হইবান। কি হইবান দে, "ও আল্লাহ, ইবার দোয়ানত যেন বেচা কিনা অর, কাস্টমার আইয়ের, আল্লাহ, অনত্তু তো হনো কিছুর কমি নাই, অনে আঁর দোয়ানতও বেচা কিনা বাড়াই দন।" অসুবিধা আছে না? এই, ইবারে হয় দে গিবতা, ইবা অসুবিধা নাই। হিংসা গইল্যে ক্ষতি কি? আল্লার পয়গাম্বরে বয়ান ফরমার। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. আল্লার পয়গাম্বরে বয়ান ফরমান, ও আঁর উম্মত, إياك والحسد, তুঁই নিজরে নিজে হিংসাত্তুন বাঁচো, হিংসা ন গরিয়ো। এক দল আরেক দলল্লাই হিংসা ন গরিবা, এক দল অপর দলল্লাই হিংসা ন গরিবা, এক পার্টি অপর পার্টিল্লাই হিংসা ন গরিবা, এক ব্যবসায়ী অপর ব্যবসায়ীল্লাই হিংসা ন গরিবা, এক ডাক্তর অফর ডাক্তরল্লা হিংসা ন গরিবা, এক আলেম অফর আলেমল্লা হিংসা ন গরিবা। আল্লার ফয়গাম্বরে ফরমাদ্দে হিংসাত্তুন বাঁচো। কিয়া? হদ্দে فإن الحسد يأكل الحسنات، হিংসায় মানুষর নেক আমল সমূহরে ধ্বংস গরি দে। হইল্যা? আল্লার ফয়গাম্বরে বয়ান ফরমার, كما تأكل النار الحطب। আল্লার ফয়গাম্বরে উগ্গা উদাহরণ দের, এক্সাম্পল দের, বুঝিবাল্লাই মেসাল দের, দৃষ্টান্ত ফেশ গরের। শুকনো লাহরির মইধ্যে, ফুয়ানা লাহরির মইধ্যে আগুন ধরাই দিলে, আগুনে যেভাবে লাহরির অস্তিত্ব ন রাহে, লাহরিরে ধ্বংস গরি দে। আল্লার ফয়গাম্বরে বয়ান ফরমার, ও আমার উম্মত, যদি দিলত মইধ্যে হিংসা থাহে দে অয়, আরেকজনর প্রতি হিংসা থাহে, এনে ফাঁচ অক্ত নমাজ ফরির, তকবিরে উলা সহিত নমাজ ফরির, তাহাজ্জুদ ফরির, এশরাকর নমাজ ফরির, চাশত ফরির, আওয়াবিন ফরির, কুরআনে মজিদর তেলাওয়াত গরির, জিকির গরির, তসবিহ ছরাত্তু ন ফালাই, মাথার মইধ্যে ফঅরি এব্বরো ন খুলি, জুব্বা এব্বরো ন ফাল্টাই, বেগ্গিন ঠিক আছে, আমল বেগ্গিন গরির, কিন্তু ফয়গাম্বরে ফরমাদ্দে, দিলত যদি আরেকজনর বেফারে হিংসা থাহে, আল্লার ফয়গাম্বরে ফরমাদ্দে, উম্মত, আমল গরিগ্য দে বেগ্গিনর মইধ্যে আগুন ধরি গিয়ে, কিয়ামতর ময়দানত গেলে আমল এক্কানো ন টিকিবো, নাউজুবিল্লাহ। إياك والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام। এতাল্লা হিংসাত্তুন দিলরে ফাক গরো। একজন বিখ্যাত আল্লার বুজুর্গ, আল্লার ওলি, শেখ ফরিদুদ্দিন আত্তার রহমতুল্লাহি আলাই, ইবা এক জাগাত লেহেদ্দে, হদ্দে উগ্গা ফাক্কা ইমানদার বইনতো চাইলে চাইরগান জিনিস, অফর চাইরগান জিনিসত্তুন ফবিত্র গরি ফেলো গই। মাইনষত্তু স্লোগান দিয়া ন ফরিবো। ইয়ে তো মাইনষে হয়, কিয়ারে কিয়া যদি হয়, হদ্দে অমুক মুসলমান, এন হইলে যারে হয় ইতে গুস্সা অই যায় গই। হদ্দে আঁরে শুধু মুসলমান হইয়্যে দে, উগ্গা ফাক্কা ন হয় দে। ফাক্কা মুসলমান হইবাল্লাই বেগ্গুন আশা গরি বই থাকে। শেখ ফরিদুদ্দিন আত্তার হদ্দে ফাক্কা নয়, এবে ঠাইসঅলা মুসলমানে হইত ফারিবো। হদ্দে যদি চাইরগান জিনিস আর চাইরগান জিনিসত্তুন পাক রাইক্কো দে অয়, তোঁয়ার চাইরগান জিনিস যাচাই গরিবা ফত্তি। যাচাই গরি দেহা যাদ্দে চাইরুয়ান ফবিত্র আছে, তইলে তুঁই বুঝিবা দে তুঁই পাক্কা ইমানদার। হউয়ান জিনিস ফবিত্র রাইবো দে? হউয়ান জিনিসত্তুন? চাইরগান জিনিসত্তুন। অর্থাৎ চাইরগান অঙ্গরে, চাইরগান স্থানরে চাইরগান হারাফ জিনিসত্তুন ফবিত্র গরো। هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، پاک دارد چار چیز از چار چیز. از حسد اول تو دل را پاک دار، خویشتن را بعد از آن مؤمن شمار. پاک دار از کذب از غیبت زبان، تا که ایمانت نیفتد در زیان. پاک گر داری عمل را از ریا، شمع ایمان تو را باشد ضیا. چون شکم را پاک داری از حرام، مرد ایماندار باشی والسلام. শেখ ফরিদুদ্দিন আত্তার জগৎ বিখ্যাত আল্লার ওলি, দুনিয়ার মানুষ অলরে সবক দেদ্দে, ও দুনিয়ার মানুষ অল, নিজরে যুদি ফরিফূর্ণ ইমানদার বানাইতে মনে হয়, 1 নম্বরর মইধ্যে তোঁয়ার অন্তররে হিংসাত্তুন ফবিত্র গরো। একজন আরেকজনল্লা হিংসা ন গরিবা, হিংসাত্তুন অন্তররে ফবিত্র গরো। আরেকজনর বেফারে হিংসা গরি কি লাভ? আল্লায় অনর নসিবত তকদিরত যেদ্দুর লেইক্কে এদ্দুর ফাইবান দে। আরেকজনর বেফারে হিংসা গরন মানিয়ে নিজর অর্জিত সওয়াবগিনর মইধ্যে আগুন ধরাই দঅন, নাউজুবিল্লাহ। লাভ কি অইবো আঁই হিংসা গইল্যে? হনো, আঁর নসিবত যুদি লাখফতি থাহে, আঁই কুটিফতিরে হিংসা গরি কুটিফতি অই ন ফাইরগম। হইল্যা কেন অইবো দে? আঁই হাজারফতিত আই যাইম গই, ফিছে আই যাইম গই। তো হিংসা ন গরিয়েরে যুদি দোয়া গরি, আল্লায় হাজারফতিরে কুটিফতি বানাই দে। 1 নম্বর, অন্তররে হিংসাত্তুন পাক গরো, ফরিফূর্ণ ইমানদার অইবাল্লা। আল্লায় বেগ্গুনরে তৌফিক দঅক, আমিন হঅ। 2 নম্বর, پاک دار از کذب از غیبت زبان، پاک دار از کذب از غیبت زبان، تا که ایمانت نیفتد در زیان. হদ্দে জুবান ইয়ানরে মিছা হতা অদ্দে গিবতত্তুন পাক গরো, মিছা হতা অদ্দে গিবতত্তুন পাক গরো, অন্তররে হিংসাত্তুন ফবিত্র রাহো, জুবানরে মিছা হতা অদ্দে গিবতত্তুন ফবিত্র গরো। অগ্গা মানুষ মিছা হতা হয়, গিবত গরে, ইবা কোনোদিন পূর্ণাঙ্গ ইমানদার অই ন ফারে। বিশেষ গরি ব্যবসার ক্ষেত্রে, ও ফদুয়া বাজারর ব্যবসায়ী অল, তামাম বাংলাদেশর মইধ্যে ফদুয়া বাজারর এক্কান সুনাম আছে, আলহামদুলিল্লাহ। ব্যবসার ক্ষেত্রে যে এরা একেবারে মিছা হতা ন কয়। কিয়াল্লাই? হাদিস শরীফর মইধ্যে আছে দে, তিন প্রকারর মানুষরে আল্লায় চাইর প্রকারর শাস্তি দিবো। মানুষ হঅ প্রকার? কিরে ন মাতিলান কেন? মানুষ অইয়ে দে তিন প্রকার, শাস্তি দিবো দে চাইর প্রকারর। তিন প্রকারর মানুষ অইন কি কি? হন হন। 1 নম্বর আল মুসবিল, টাকনুর নিচে যারা হঅর পরিধান গরে। কিয়র নিচে? টাকনুর নিচে, চুলগিরার নিচে যারা হঅর পরিধান গরে। এক। 2 নম্বর, চুগুলখুর, একজনর হতা আরজনরে লাগাই দেন, সমাজত মানুষ হজন এইল্যা আছে। ও কি গরো তুমি? হদে কিছু ন গরি। কিছু ন গরে তো নয়, ইতে শুধু তোয়াইবো দে জাগা হন্নান আর এস হন নামে, বি এস হন নামে, ইন তোয়াই দুই একজনরে যাই হইবো দে, ওডা জাগা ইয়ান তুই ল। কেনে? হদে ইয়ান ইতার জাগা নে, কিন্তু বি এস আরজনর নামে। তুই এডে গল গই। ইতারে যাই হইবো দে, ওডা তোর জাগা ইয়ান যদি কে লফিলে তো চা কেন গরিবি, বি এস তো তোর নামে নাই। তো হদে তো কেন গরিত্যাম? হদে আঁরে কিছু টিঁয়া দিলে আঁই ইয়ান লাইন গরি দিয়ম। দুনো মিক্যাত্তুন টিঁয়া হাই দিয়ে গই, আবার জাগা ইয়ানর লাই মারামারি দি থানাত দৌড়াই বন্ধ ধরের। হয়তো সমাজত এইল্যা হদুক মানুষ আছে, ইতারা আমি দেখি দুয়া মানুষ গম চলের, যেন এই তারার মাঝে কেনে ফাটল ধরাই দিবো ইয়ান চিন্তা। ইন অনারে কেনে দিয়ে হয়তো অনরা ন জানন। চুগুলখুর বাইদ্যা, আরজনর কথা আরজনরে লাগাই, একজনর কান আরজনরে লাগাই, দুইজনর মাঝখানে ফাটল, কিচ্ছু ন লাগে। এই দুইজনর মাঝে ফাটল ধরাইতে কিছু ন লাগে। দুইজন বন্ধু, ইতারার বন্ধুত্বর মধ্যে হনিকিয়ে বলে ফাটল ধরাই ন ফারে, বউত চেষ্টা গরি গই। একজন বাইদ্যা হদ্দে, হদে আঁই ফারি দিম। হদে কেন গরি? ও চাই থাক। দুনোজন বন্ধু আঁডি আঁডি যারগই। হদ্দুর গেইয়েরে ইতে বাইদ্যা আইতে দুইজনত্তুন একজনরে ডাকে। কফিল, কে? ইতে তো আইতো না, তুই থিয়া। মাল বেচে তারার উঅরেও এই চাইর প্রকারর আজাব অইবো। আল্লাহ কিয়ামতর দিন তারাল্লা হনঅ হতা হইতো নঅ, রহমতর দৃষ্টি দিতো নঅ, গুনাত্তুন পবিত্র গইত্তো নঅ, কঠিন আজাবর সম্মুখীন গরিবো। এতাল্লা মিছা হতা ন হইবান, জুবান ইয়ান দি গিবত ন গরিবান। জুবান ইয়ানরে মিছা হতা এদ্দে গিবতত্তুন পাক গরো, নিজরে ফাক্কা ইমানদার বানো। শেখ ফরিদুদ্দিন আত্তারে হঅদ্দে, پاک دارد کذب از غیبت زبان، تا که ایمانت نیفتد در زیان। ইমানদার অইতে মনে হইলে যে চাইরগান জিনিস অফর চাইরগান জিনিসত্তুন পাক গরা ফরিবো, এত্তুন 1 নম্বর অইয়ে দে দিলরে, অন্তররে হিংসাত্তুন পাক গরো, জুবানরে মিছা হতাত্তুন পাক গরো, গিবতত্তুন পাক গরো। 3 নম্বর, আমলরে লৌকিকতাত্তুন পাক গরো। ইবারে কুরআনত হঅ দে আলানিয়াতান। আর এগ্গুয়া আছে দে দান সাহাওয়াত গুপনীয়ভাবে গরন। ইবারে কুরআনত হঅ দে সিররান। দুনিয়ানর হতা কুরআনত আছে। ইয়ান অনর নিয়তর উঅর নির্ভর। এগ্গুয়া মানুষ মাইনষরে দাহাইয়েরে জাকাত দের। ও আঁই আজিয়া জাকাত দিয়ুম, অনরা বেগ্গুন আইস্যোন। হ্যাঁ, হইয়েরে দের। এনে বডর গরি একজনে হদ্দে, "ইন সওয়াব অইবো নিকি? মাইনষরে হইয়েরে দিয়া ফরে নিকি? ডেন আতে দিলে বাঁ আতে হবর ন অয় দে, এন গরি এনে দিয়া ফরে।" ইন বেগ্গিন ঠিক আছে। যদি ইবার নিয়ত এন অয়, আঁরার দেশত বউত মানুষ আছে দে জাকাত ন দের। আঁই ফকাইশ্যে জাকাত দিতে কিয়ল্লা, আঁর দেহাই আঁর অফর ভাই যিবা আছে ইবা জাকাত দিবার ফতি উৎসাহিত অইবোল্লা। হ্যাঁ তে ইবা সওয়াব ডবল ন ফার? তে ইবার দিলর অবস্থা তো অনে ন জানন, অনে মন্তব্য কিয়া গইল্লা? এইল্লা মন্তব্য ন গরিবা। দান গরনর পদ্ধতি ফকাইশ্যে গরন যেন আছে, গুপনে গরনও আছে। দুনু সুরতত, দুনু অবস্থার মইধ্যে নিয়ত থা ফরিবো দে। আঁরা যে হনো আমল গরিগিয়ম, হারে রাজি গরিবাল্লা গরিগিয়ম? আল্লাহ পাকে কুরআন শরিফর মইধ্যে ইয়ান কি হঅর? قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম আঁরার নবীরে নির্দেশ দের, হে নবী আপনি বলে দিন, إن صلاتي, আমার নামাজ, ونسكي, আমার কোরবানি, ومحياي, আমার জীবন, ومماتي, আমার মরণ, সব কিছু لله رب العالمين। আঁর নামাজ, কোরবানি, জীবন, মরণ যাবতীয় আমল বেগিন কেবলমাত্র হারে রাজি গরিবল্লা হঅ যায়? আল্লারে রাজি গরিবল্লাই। হ্যাঁ, আঁই গরিদ্দে আল্লারে রাজি গরিবল্লাই। মাইনষে আঁরে এনে সাবাস দের। জোয়ান ফোয়া নামাজ ফরি নেলের, মাইনষে এন হঅর, মাশাআল্লাহ। আঁর বন্ধুর ফোয়া হঅ দে, যে জোয়ান ফোয়া আল্লাহ দিলে ফাক্কা নুয়াজি। এন হঅর, তে ইয়ানর দ্বারাই অনর সওয়াবত হনো হইমতো ন, অনত্তু দিলর মইধ্যে ইয়ান নাই। নামাজ ফরিগিয়ন দে আল্লাহর লাই, কিন্তু মাইনষে এনে প্রশংসা গরের। এনে কি গরের? প্রশংসা গরের। অনে প্রশংসা ফাইবর লাই ন গরন। আল্লাহর লাই গরিগিয়ন, মাইনষে প্রশংসা গরের। ইবা এক জিনিস, মাইনষর প্রশংসার লাই গরন, ইবা আরেক জিনিস। দুইয়ান দুই জিনিস। এতার লাই যাবতীয় আমল একমাত্র আঁরা গরিগম দে হারে রাজি গরিবল্লাই। আল্লাহ যেত্তে পৃথিবী সৃষ্টি গরিগ্যে, ইয়ান অইদ্দে ফানির উপর দুনিয়া, ইয়ান নিচেও ফানি। পৃথিবী যেত্তে সৃষ্টি গরিগ্যে, দুনিয়া ইয়ান বলে টলমল গরের, লড়ের। আল্লাহ বলে ফাআর সৃষ্টি গরিয়েরে দুনিয়ারে ফেরাক মারি দিয়্যে। ফাআরুন অইদ্দে ফেরাক। ওয়াল জিবালা আওতাদা। ওয়াতাদুনর বহুবচন অইদ্দে আওতাদ। আওতাদ মানে ফেরাক। ফেরাক মারিলে যেন দুইয়ান তত্তা লইত্যো দিলে আর নলড়ে, ইয়ো আল্লাহ যেত্তে ফাআর গাড়ি দিয়্যে, পৃথিবী স্থিতিশীল অগিয়্যে, আর নলড়ে। ইয়ান যেত্তে দেইক্কে, ফেরেশতা অকলে বলে আল্লাহত্তুন ফুছার লর দে, আল্লাহরে হঅর দে, ইয়া রব্বি, ও আল্লাহ, যেত্তে ফাআরর মাধ্যমে পৃথিবী স্থিতিশীল অগিয়্যে, ফেরেশতা অকলে আল্লাহত্তুন ফুছার লর দে, ও আল্লাহ, হাল মিন খলকিকা শাইউন আশাদ্দু মিনাল জিবাল? অনর সৃষ্টি জগতত ফাআরত্তুন বেশি শক্তিশালী জিনিস আর আছে না? ফাকালাল্লাহু আজ্জা ওয়া জাল, নাআম। আল্লাহ হদ্দে অবশ্যই আছে। হদ্দে কি? হদ্দে আল হাদিদ, লুয়া। ফাআর যত শক্তিশালী অইবো, মানষে ফোঁয়ারা লই, ইয়া তো ইন নেই, ফোঁয়ারা কোদাল আছে না? ইন গেরাম অঞ্চল আতিক্কা তাইলে তাহে দে। বড় বড় ফাআর তারা হাডের দে, বিদেশত এডে। ইন কি হয় দে, বুলডোজার না? বুলডোজার হইলে ঝামিলা অইবো। আল্লাহ, আল্লাহ আঁর ভাইয়েরে হেদায়ত দান গরক। সহি হতা হইবার তৌফিক দে। এই সমস্ত অসত্যত্তুন তওবা গরি ফিরি আইবার তৌফিক দে। আঁরা গাইল নইদ্দুম, আঁরা দোয়া গরি দিম দে আল্লাহ ভালা গরি দে। আমিন হঅ। এই সাত কিন্না লো আগারাত মধ্যে আল্লাহ। ওই বুলডোজার অথবা বড় বড় এই যিন দিয়েরে ফাআর তারা হাডে ওয়া, ইন এসকালেটর, ইনরে লুয়া হয় দে, লুয়া নয় না তো দে। ফেরেশতা অকলে আল্লাহত্তুন ফুছার লর দে আল্লাহ, ফাআরত্তুন বেশি শক্তিশালী জিনিস অনর সৃষ্টি জগতত আর আছে না? আল্লাহ হদ্দে অবশ্যই আছে। কি? আল হাদিদ, লুয়া, লুয়া দি ফাআর হাডি ফেলে। ফেরেশতা অকলে আবার ফুছার লর, ইয়া রব্বি, হাল মিন খালকিকা শাইউন আশাদ্দু মিনাল হাদিদ? পরওয়ারদিগারে আলম, লুয়াত্তুন বারা বেশি শক্তিশালী দড় জিনিস অনর সৃষ্টি জগতত আর আছে না? ফাকালাল্লাহু আজ্জা ওয়া জাল্লা, নাআম। আল্লাহ হদ্দে অবশ্যই আছে। হদ্দে কি? আন্নার, আগুন। লুয়াত্তুন বারা আগুন শক্তিশালী। কিয়ল্লাই? লুয়া ইনরে অনেক সময় আগুন দিয়েরে কি গরি ফেলা? অরাই ফেলা। আবার ফুছার লর, ও আল্লাহ, আগুনত্তুন বেশি শক্তিশালী জিনিস আর কিছু আছে না? আল্লাহ হদ্দে আছে। কি? আল মা। হনঅ, ফানি। আরবির মইধ্যে ফানিরে হয় দে মাউন। সৌদি আরবর মইধ্যে বেরে বেরে গ্রাম্য অঞ্চলে, গ্রাম্য ভাষার মইধ্যে হয় দে মুইয়া। আঁঠা ন ফাইতো অইলে। ওই মদিনা শরীফর এডিয়া বেলাল মসজিদর ইন্দি আতিক্কা একান এইল্লা বাজারর ইক্কা গেইয়্যি, মানুষ উগ্গা এইল্লা গাড়ি একখান লইয়েরে মুইয়া, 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 মুইয়া গরে। আঁই দি কিরে কি মুইয়া, মুইয়া কি গরে? এখন দেইলাম দে ফানির বোতল ইয়াতা তার। আঁই দেখি মাউনরে সংক্ষেপ গরি মুইয়া হদ্দে ওয়া। ওই ভাতরে মো হয় দিন দিচ্ছি নো। সংক্ষেপ গরি হয় দে এরই। তইলে আগুনত্তুন বারা ফানি শক্তিশালী। কিয়ল্লা, আগুন যত জ্বলিবো জ্বলক, ফানি দিয়েরে কি অই যাইবো? নিভি যাইবো। ফেরেশতা অকলে আবার হঅর, আল্লাহ, ফানিত্তুন বেশি শক্তিশালী জিনিস আর আছে না? আল্লাহ হদ্দে আছে। কি? আর রিহ, বাতাস। ফানিত্তুন বারা বাতাস বেশি শক্তিশালী। কেনে? এই যে সমুদ্রত্তুন বড় বড় ঢেউ, বড় বড় মেঘ, বাতাসর মাধ্যমে উঅরে তুলের। মেঘিন তুলের দে কিঅর মাধ্যমে? বাতাসর মাধ্যমে। আঁরার রাজঘাটার ইমাম সাব হুজুর আছে দে ওয়া, রাজঘাটা মাদ্রাসার সদরে মুহতামিম, অনরার ফদুয়ার সন্তান না, শামসুল ইসলাম সাব, হাবিবুল্লাহ সাব অইদ্দে মুহতামিম সাব। মুফতি শামসুল ইসলাম সাব, ইমাম সাব হুজুর হয় দে, আল্লাহু আকবার, বেরি একজন বুজুর্গ, বেরি একজন বুজুর্গ। ইবা আল্লাহর পরিচয় দিতে কেন সুন্দর গরি চঅ হদ্দে ওয়া, এই যে বড় বড় মেঘ আকাশর মইধ্যে আল্লায় তুইল্যে বাতাস দিয়েরে, যেভাবে তুইল্যে ডঁর ডঁর যদি মেঘ ইন এদ্দুর ধুফুর ধুফুর ফেলাই দেয়, এনে টইনর ঘর তো বেড়ার ঘর বাদ দঅ, ফাক্কা ঘর ভার ধরিবো না? নধরিবো, এভাবে ফেলাইলে। আবার আল্লায় ফেলার দে চালন দি চালিয়েরে না ফুডা ফুডা। আরো কেন সুন্দর গরি চালের চঅ, তুইল্যে দে নুনা ফানি, বৃষ্টি দে মথুরা ফানি। হদ্দে মাঝখানে এন একখান কুদরতর চালন আছে, যেই চালন দি চালনর দ্বারাই নুনা ফানি মথুরা ফানি অগিয়ই, যেই চালন দি চালনর দ্বারাই এত বড় বড় মেঘিন এক্কুবারে নফরি, বন্দার ক্ষতি অইবো দেই, দোয়ান দান ভাঁই যাইবই, ক্ষেত ফসল নষ্ট অই যাইবই, মানুষ মরি যাইবই। যদি ফদুয়া বাজার ফান একখান মেঘ ধুম গরি ফরে তো সেট অই না যাইবই না? আল্লায় এতাল্লাই বড় বড় বৃষ্টি ইন তুলিয়েরে এক ফুডা এক ফুডা ফেলার দে, ছাতি ছাড়া কিয়াই আঁডিলে গাত ফইল্লে যেন দুখ নফায়, এইল্লা আস্তে আস্তে ফেলার দে। এই কারিগরি ইন যিবাই গরি গিয়ে, যারা দেয়ার ইজ নো গড মারর, আল্লাহ বলতে কিছু নাই বুলি হর, চোগে ন দেখর দে আল্লাহরে ন মানর, এই বৃষ্টি মেঘ তুলিয়েরে বৃষ্টি দেদ্দে এডিয়ার ভিতরে আল্লাহর ফরিচয় আছে। আল্লাহ হারে হয়? যিবাই মেঘর মতো বড় বড় জিনিস তুলিয়েরে মাঝখানে এমন কুদরতর চালন দি চাইল্যে, যেই কুদরতর চালন দি চালনর দ্বারাই নুনা ফানি মধুরা ফানি অইয়েরে বন্দার ফায়দাল্লা বৃষ্টি দিয়ে, ইবা অইয়ে দে আল্লাহ। ফেরেশতা অলে হদ্দে, ইয়া রব, هل من خلقك شيء أشد من الريح؟ ফানিত্তুন বারা বাতাস বেশি শক্তিশালী, কিন্তু বাতাসত্তুন বেশি শক্তিশালী আর কিছু আছে না? فقال الله عز وجل: نعم, অবশ্যই আছে। ফেরেশতা অলে হদ্দে কি? হদ্দে বন্দায় যেত্তা আমল গরে, এব্বারে সুঁডো আমল অক, ইয়া আমল বেশ গরনর হতা কুরানত হনো মিক্কা ন হঅ। কি হইয়ে দে? الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا, আকসারু আমালা নয়। আকসারু মানি বেশি, আহসানু মানি সুন্দর। বেশিত্তো সুন্দরত বেশকম আছে। আমল বেশ গরি গিয়ে নবীর তরিকা মতো ন অই, এই আমলর দাম নাই। আমল এক্কান গরি গিয়ে, ইয়ান নবীর তরিকাল্লা মিল্লে, এক্কান ইয়ানেই আমল ইয়ান নাজাতল্লাই যথেষ্ট। এতাল্লাই আমল গরি কিন্তু নবীর তরিকায়, আমল গরি কিন্তু হারে রাজি গরিবল্লাই, এই আল্লাহরে রাজি গরিবল্লাই। হনো উগ্গুয়া বন্দায় যদি হাজার হাজার টিঁয়া নয়, উগ্গুয়া খেজুর দান গরি গিয়ে আল্লাহর রাস্তাত, উগ্গুয়া মাইনষরে উগ্গুয়া খেজুর দিয়ে দে শুধু। কিন্তু নিয়ত আছিল দে আল্লাহরে রাজি গরন। হদ্দে এই যে বন্দা এক্কান সুঁডো আমল গরি গিয়ে, টার্গেট এবং উদ্দেশ্য অইয়ে দে আল্লাহরে রাজি গরন। এই আমল ইয়ানর পাওয়ার বাতাসত্তুন বেশি, বাতাসর পাওয়ার ফানিত্তুনো বেশি, ফানির পাওয়ার আগুনত্তুন বেশি, আগুনর পাওয়ার লুয়াত্তুনো বেশি, লুয়ার পাওয়ার ফারত্তুনো বেশি, আর তামাম পিতিবিত সবচেয়ে বেশি শক্তিশালী অইয়ে দে বন্দার ওই আমল, যেই আমল্লান বন্দায় শুধুমাত্র আল্লাহরে রাজি গরিবল্লা গরি। সুবহানাল্লাহ। এতাল্লা আঁরা যাবতীয় আমল যা গরি গিয়ুম, হারে রাজি গরিবল্লা গরি গিয়ুম? ফাক্কা ইমানদার অইতে মনে হইলে, 3 নম্বরত আমলরে লৌকিকতাত্তুন ফাক গরো, 4 নম্বর ফেডরে হারামত্তুন ফাক গরো। হানা ফাইয়ো বুলি, বাত ফরিয়ার অইলেও ফেট নিজর ইয়ান কিয়াল রাইক্কো। আর ফাইয়ো বুলি চাইয়ো। বাত ফরিয়ার অইলে অক গই, ফেট তো নিজর, কিয়াল রাইকবা। আঁই হনো ফেডর মইধ্যে হারাম ঢুকাইননি? এই হানা ইনর দ্বারা হনো আঁত্তু জাহান্নামত যা ফরিবো নি? নিজর ফেডরে হারামত্তুন পাক গরো। হদ্দে ইয়া হয়ান জিনিস অইয়ে? ও গনা না, চাইরগান জিনিস। 1 নম্বর, অন্তররে কিয়ত্তুন ফবিত্র গরা ফরিবো দে? হিংসা, এক অন্তররে ফরিষ্কার গরা ফরিবো দে কিয়ত্তুন? হিংসাত্তুন। জুবানরে মিছা হতা এবং গিবতত্তুন। জুবানরে, ও এক্কা হইয়োন ন, আঁই দুর্বল দে। এক্কা বেগ্গুনে হই কেন? মাশাআল্লাহ। ফাক্কা ইমানদার অইবল্লাই চাইরগান জিনিস অফর চাইর জিনিসত্তুন ফবিত্র গরা ফরিবো। 1 নম্বর অন্তররে হিংসাত্তুন, জুবানরে মিছা হতা এবং গিবতত্তুন, জুবানরে। 3 নম্বর, আমলরে লৌকিকতাত্তুন, মাইনষরে দেহানিত্তুন। 4 নম্বর, ফেডরে হারামত্তুন। হদ্দে এই চাইরগান জিনিস যিবার বিতর ফরিফুর্ণতা আইবো, ইবা অইয়ে দে 1 নম্বরর ইমানদার, ফার্স্ট ক্লাসর ইমানদার। এতাল্লা দিলর মইধ্যে হনিকিয়ার বেফারে হিংসা ন রাইকবান। এই হিংসার দ্বারা মানুষর নেক আমল নষ্ট অই যায়গই। হিংসাত্তুন বাঁচিবার উফায় কি? বেশি বেশি সালাম দঅ। বেশি বেশি সালাম দঅ। হারে হনে দিবো দে? গুরায় বড়, বড় সুঁডোরে, সুঁডো বড় অইলে হনো ফার্থক্য নাই। সুঁডোয় বড়রে দঅ, বড়য়ো সুঁডোরে দঅ। কিয়ল্লা হাদিস শরিফত আছে দে, মাররা আলা গিলমান। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হদুন গুরা ফুয়ার ইনদি আঁডি যারগই। খেলাধুলা হাদ্দে রাস্তাত। ফাসাল্লামা আলাইহিম। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে গুরা ফুয়াউনরে সালাম দিয়ে। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে স্ত্রী অলরে সালাম গরিগ্গে, স্ত্রী অলে রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে সালাম গরিগ্গে। এতাল্লা সালামর বেফারে সালামর চর্চা গরো। ইয়ার দেশত ঈদর সিজন গিয়ে দে, সালাম ইবারে ফরাই গিয়ে। শুধু শব্দ ঈদ, ঈদ মুবারক, সালাম হডে গিয়ে? ঈদ মুবারক হইলেও হঅ অসুবিধা নাই, কিন্তু আগে সালাম ন দিবা না? السلام عليكم، عيد مبارك، عيدكم مبارك، عيد سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال। এদ্দুন ন জানিলে ঈদ মুবারক ইবা হঅ। ইয়া গরিগ্গে কি? সালাম বাদ দি ঈদ মুবারক। দেক্কি, ঈদ মুবারক। কেন ঈদ মুবারক কেন? আগে সালাম ন দিবা না? সালাম দিলে কি লাভ অইবো দে? আল্লাহর ফয়গম্বরে বয়ান ফরমার, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. আল্লার ফয়গাম্বরে বয়ান ফরমার, লা তাদখুলুনাল জান্নাতা, অতক্ষণ ফইজ্জন্ত জন্নতত ন যাইবা, হাত্তা তুমিনু, যেতক্ষণ ফরিফূর্ণ ইমানদার ন বনিবা। ওয়ালা তুমিনু, আর অতক্ষণ ফইজ্জন্ত পূর্ণাঙ্গ ইমানদার ন অইবা, হাত্তা তাহাব্বু, যেতক্ষণ ফইজ্জন্ত একজন আরেকজনরে মহব্বত ন গরিবা। জন্নতত যাই ন ফারিবা, যেতন ইমানদার ন অইবা। ইমানদার ন অইবা, যেতন একজন আরেকজনরে মহব্বত ন গরিবা। তে রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমাদ্দে, "আওয়ালা আদুল্লুকুম?" ও আঁর উম্মত, আঁই তুঁয়ারারে এন এক্কান হাম দেহাই দিয়ুম নে? ইজা ফাআলতুমুহু, তুঁয়ারা যুদি এই হাম্মান গরো দে অয়, তাহাবাবতুম, একজনল্লা একজন মুহাব্বত বারিবো, আন্তরিকতা বারিবো, মুহাব্বত বারিলে ইমান বারিবো, ইমান বারিলে জন্নতর এস্তানর মইধ্যে আল্লায় ফরমোশন দিবো। হদে ইয়ান কি? হদে আফশুস সালামা বাইনাকুম। বেশাবেশি সালাম দঅ। এই যে বাজারত চলাফিরা গরি, এনে একজন আরেকজনরে সালাম দঅ। এব্বেরে হনঅ লাভ ন অউগ্গা না। সালাম দঅনর দ্বারায় সালাম ইবা উগ্গুয়া দুয়া। সালাম মানে কি? ইয়ান একমাত্র ইসলাম ধর্ম ছাড়া পৃথিবীত অইন্য হনঅ ধর্মর মইধ্যে দিন ন ফারে। একজন মুসলমান আরেকজন মুসলমানল্লা দাহা অইয়ে, ফইলা সাথে দুয়া গরে, "আসসালামু আলাইকুম।" ইয়ান মানে কি? আল্লায় তোঁয়ার উঅরে শান্তি নাজিল গরউক। ওয়া রাহমাতুল্লাহ, আল্লায় তোঁয়ারে রহমত নাজিল গরউক। ওয়া বারাকাতুহু, আল্লায় অনর হায়াতত, আমলত, এলমত, ঘরে বাড়ি, বেবসা বাণিজ্যত আল্লায় তোঁয়ারে বরকত দউক। এ হতান সর্বপ্রথম দাহা অনর সাথে সাথে একজন মুসলমান অফর মুসলমানল্লা গরে। আঁরার দেশত বউত মানুষ আছে দে, একজনল্লা একজন দাহা অইলে সালাম তো দূরর হতা, চিয়ারত ন চা দে। ইক্কা তো আইয়ের তো আতিক্কা চা তা হাবা ফরে বুলি ইক্কা দেইলে না তো। এলো, এটা কল তো নুয়াই। অথচ রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমাদ্দে, "কুল্লু মারুফিন সাদাকা", প্রত্যেক বালা হাম অইলে সদকা। "ইন্না মিনাল মারুফ আন তালকা আখাকা বিওয়াজহিন তালিক।" রসুলে ফরমাদ্দে, তুই একজন অপর ভাইয়ল্লা সাক্ষাৎ গরিবি। উগ্গুয়া মুসলমান ভাইয়ল্লা সাক্ষাৎ গরিবি। ইবারে হনঅ কিছু হাবাইন ন ফারো, টিঁয়া দিন ন ফারো, ভাত হাবাইন ন ফারো, শুধু আঁশি মুখে সাক্ষাৎ গরিবি দে। এন হইয়ো দে, "দুস্ত কেন আছন? বালা আছন? বাড়িঘর বালা আছন?" আঁশিয়েরে শুধু এদ্দুর ফুছার লইয়ো দে। ইসলাম কেন উদারতার ধর্ম চঅ। রসুলে ফরমাদ্দে, এক ভাই আরেক ভাইয়ল্লা দাহা অইয়ে, এক দলর মানুষ আরেক দলর মানুষল্লা দাহা অইয়ে। এন ঈদ গেল দে। দলীয় ডিফারেন্স, দলীয় মতপার্থক্যর হারণে একজন আরেকজনল্লা ন মাতে। কিরে? এইল্লা রাজনীতি গরি লাভ কি? আঁই আখের নেতা অইবার আগে আঁর এক নম্বর ফরিচয় মুসলমান তো। রসুলর শিক্ষা কি? আঁল্লা রাজনৈতিক মতপার্থক্য থাহক, সমাজ দাহা অইয়ে, সালাম আলাইকুম। ঠিক আছে। অনত্তুন অমুকর আদর্শ বালা লাগের, অনে এই দল গইত্তে লাইগ্গন। আঁত্তুন ইবার আদর্শ বালা লাগের, আঁই দল ইবা গরির। দেশর সংবিধানে আঁরে অধিকার দিয়ে, আঁই স্বাধীন নাগরিক, আঁই যে হনঅ দল গরিগিয়ুম, কিন্তু মুসলমান অলর ভ্রাতৃত্ববোধ, একজন আরেকজনল্লা সাক্ষাৎ অইলে এক্কা আঁশি মুখে হতা হঅন, ইয়ানঅ বিলুপ্ত গরি দিবার ন নে। লাভ কি অইবো দে? হয়তো আঁশি মুখে একজনল্লা একজন হতা হঅন মানি আল্লার রাস্তাত দান সদকা গইল্লে যেই সুয়াব, দুইজন মুসলমান একজনল্লা একজন আঁশি মুখে মাইত্তে দে ইয়ানঅ তাই সুয়াব। হয়তো বেশাবেশি সালাম দঅ। বেশি বেশি সালাম দিলে ওই হিংসা যিয়ান আছে ইয়ান আস্তে আস্তে যাইবোই। হিংসাত্তুন বাঁচিবার উফায় অইয়ে দে বেশাবেশি সালাম দঅ। আল্লাহ বেগ্গুনরে হিংসাত্তুন বাঁচিবার তৌফিক দান গরউক, আমিন। আর এক্কান অহংকারর হতা হই, এর বিষয়বস্তুর মইধ্যে সময় সংক্ষেপ, আর 5 মিনিট সময়। আঁই ইয়ানর মইধ্যে অহংকার সম্পর্কে অনরার সামনে সামাইন্য হতা হইয়ুম। অহংকার যিয়ান আছে, কিবির, ইয়ান এত মারাত্মক দে। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমাদ্দে, যার দিলত মইধ্যে রেইয়ত দানা ফরিমাণ অহংকার আছে, ইবা জন্নতত প্রবেশ গরিত ন ফারিবো। অহংকার ইয়ান আল্লার চাদর, অহংকার ন গরিবান। অহংকার গরন, ইয়ান অইয়ে দে ফতনর মেইন আলামত অইয়ে দে ইয়ান। পৃথিবীত যত বড় বড় রাজা বাদশা, পৃথিবীত যত বড় বড় ক্ষমতাবান, পৃথিবীত যত বড় বড় শিল্পপতি, কুটিপতি, পৃথিবীত যত বড় নামি দামি মানুষরে আল্লায় ধ্বংস গরি গিয়ে, কারুইন্নার মত চঅ। এই কারুইন্না হতুক্কুন ফইসার মালিক, হতুক্কুন সম্পদর মালিক। কারুইন্নারে মুসা আলাইহিস সালামে হঅদ্দে, "আহসিন, ও কারুন, মানুষর প্রতি দয়া গর, কামা আহসানাল্লাহু ইলাইক, যেইল্লা আল্লায় তরে দয়া গরি গিয়ে।" ইতে হঅদ্দে, "ইন্নামা উতিতুহু আলা ইলমিন ইনদি, আঁই টিঁয়া হামাইয়ি দে বউত দুক গরি, আঁর উঅরে হনিকার অবদান নাই, ইন আঁর যোগ্যতা দিয়েরে আঁই টিঁয়া হামাইয়ি দে। আবার আল্লাহ হঅদ্দে ইবা হন?" নাউজুবিল্লাহ। মুসা আলাইহিস সালামে আল্লার হাছে বদদুয়া গরি গিয়ে, মুসা আলাইহিস সালামর দুয়া আল্লায় কবুল গরি গিয়ে। কারুইন্নারে ঢুকাইয়ে দে, নাকি কারুইন্নার সম্পদত ঢুকাই ফেলাইয়ে দে? সম্পদ কা ঢুকাইয়ে? হদে তাতিক্কে মাইনষে মনে গরে বুলি। মুসা আলাইহিস সালামে কারুইন্নাল্লা বদদুয়া গরি সম্পত্তি মুসা আলাইহিস সালামে হাই ফেলাইতো চাইয়ে দে ফানলার। এইল্লা মনে আইয়ে বুলি মুসা আলাইহিস সালামে আল্লার হাছে দুয়া গরের দে, "ও আল্লাহ, শুধু ইতারে ঢুকাই ফেলে ন, ইতার সম্পদ তো ঢুকাই ফেলা।" আল্লাহ কোরআন শরিফত ইয়ান হঅদ্দে, "ফাখাসাফনা বিহি ওয়া বিদারিহিল আরদ", ইতার সমস্ত সম্পদ সহ বেগ্গিন জবিনত ঢুকাই ফেলে। কিয়া? টিঁয়া লই অহংকারী গরিগিয়ে দে। হাজার হাজার মানুষ ফাইবান দে, অহংকারী গরিগিয়ে, রাতিয়ার কুটিপতি, সকালবেলা ভিক্ষুকর মত অইগিয়ে। রাইতর ভিতর মেরি হাই গিয়ে। ই হন্ডে হদি মুসিবত আই যাগোই, ই পৃথিবীত হনিকিয়ে ন জানে। এতল্লাই অহংকার হনঅ কিছু লইয়েরে ন গরিবা। ক্ষমতা ফাইয়ন, অহংকার ন গরিবা। কিয়া? ক্ষমতার মালিক হন? অনরে বেবহার গরিবাল্লাই দিয়ে দে ইয়ান আমানত। জনবল বেশি অইলে, শক্তি বেশ তাইলে বেশি দিন ন টিগে। অনে চঅন না? মানুষর মুখর মইধ্যে দাঁত হউয়া? ইন কুরআন হাদিস দি ন বুঝর দে নামাজি দেইক্কে দে। কিরে ও? মানুষর গালর মইধ্যে দাঁত হউয়া? ধরনে নরম। দাঁত সংখ্যায়ও বেশি, শক্তিশালীও বেশি। জিব্বা হউয়ান? ধরনে নরম। মরিবার আগে দাঁত ফরে নে জিব্বা ফরে দে? কিয়া? দাঁত তো সংখ্যায়ও বেশি, শক্তিশালীও বেশি। জিব্বা তো সংখ্যায়ও হম, নরমও। দাঁত বেগ্গুন ফরি জিব্বা কেতা তাই যাগই? আল্লায় এই শিক্ষা দের দে, হে দুনিয়ার ক্ষমতাবান অল, হবরদার, সংখ্যায় বেশ আছস বুলি, শক্তি বেশ আছে বুলি, নিরীহ মানুষর উঅর জুলুম ন গরিস, অন্যায় ন গরিস, দেশর সম্পদ লুট ন গরিস, দুর্নীতি ন গরিস, মানুষর উঅর জুলুম ন গরিস। নিজে একবার ডেইলি আয়নার মিক্কা চাইস, দাঁতত্তুন সংখ্যার দিক দিয়েরে দাঁতও বেশি, আবার শক্তির দিক দিয়েরে দাঁত শক্তও বেশি, জিব্বা সংখ্যার দিক দিয়েরে হম, আবার দুর্বল এক্কানও। আমি আল্লায় চাইয়ি দেই, জিব্বারে রাহি দাঁত বেগ্গুন ফেলাই দিয়ি। এতাল্লাই ইন বেগ্গিনর মালিক কেবলমাত্র হন? অহংকার হনঅ কিছু লই ন গরিবা। ব্যবসায়ী অল, অহংকার ন গরিবা। আলেম অল, অহংকার ন গরিবা। শিল্পপতি অল, অহংকার ন গরিবা। কিয়া? অনে কুটি টিয়ার মালিক অইয়ন দেরি। রাতিয়া আতিক্কা হবর আইস্যে দে রাইতর 1টা বাজে। স্যার, ইন্দি মালিন গাড়িন আটকি গেইয়ই, লঞ্চ ডুফি গেইয়ই, বিমান মেরি হাই গেইয়ই, ইন্দি ইতারা ফাওতিদার অল আইস্যে, ঘর নিলামত গেইয়ই, বাসা-টাসা বেগ্গিন মাইনষে দহল গরি ফেলার। এনে মুহূর্তর বিতর কুটিফতিরে ভিক্ষুক বানাইত্তারে দেহন নে। কবি নজরুলে ইয়ান হর দেরি, নদীর এ কূল ভাঙে ওই কূল ভরে, এই তো নদীর খেলা। নদীর এ কূল ভাঙে ওই কূল ভরে, এই তো নদীর খেলা। সকাল বেলার ধনী রে তুই ফকির সন্ধ্যাবেলা, সকাল বেলার মন্ত্রী রে তুই পাগল সন্ধ্যাবেলা। আল্লাহু আকবার। এতাল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অল, মুরব্বি অল, যারে আল্লায় ক্ষমতার মালিক বানাইয়ে, মানুষর উঅর দয়া গর। ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. জমিনর বাসিন্দার উঅর দয়া গরন, আসমানওয়ালা আল্লায় অনর ফতি দয়া গরিবো। অহংকার ন গরিবান, ও টিঁয়াওয়ালা, অহংকার ন গরিবান, এলমওয়ালা, অহংকার ন গরিবান। অহংকার ইয়ান অইয়ে দে আল্লার চাদর। অনে অহংকার গরন মানি আল্লার চাদর লইয়েরে টানাটানি দন, নাউজুবিল্লাহ। আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলম আঁরা ফইত্যেকরে হিংসার মতো মারাত্মক গুনাহ, অহংকারর মতো মারাত্মক গুনাহত্তুন নিজরে বাঁচিয়েরে চলিবার তৌফিক দান গরক। বড় গরি হন আমিন।